Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e taha e pulotu mai he aoga Nelson Girls High School i Niu Silani, ne kua hoko mai pauaki ai ke lagomatai ai e faahi tā fakatino he aoga tokoluga. Ko ia nei foki ko e taha he tau pulotu ne kitekite ke he tau kamatamata he tau fanau aoga ke he fakaholoaga NZQA ke he motu ko Niu Silani. Pehē a ia nei, lahi e gahua he tau fanau aoga he magaaho nei ke lali ke matutaki mo e fakaholo ki mua e tau gahua. Ha kua lahi e magaaho ne nākai fai lagomatai a lautolu, ti mitaki lahi ke fakaohooho a lautolu ke gahua. Ko e tau fanau kua lata ke onoono foki ke he tau magaaho fakaakoaga, ke he fakaakoaga ke he tau tā fakatino, mo e mitaki lahi ka loga e tau iloilo mo e tau manamanatu kehekehe ke he tau gahua ha lautolu. Pehē a ia, mitaki e tau gahua he tau fanau aoga, ka kua lata ke fakamalikiti ki luga ke he magaaho nei. Pehē e ulu faiaoga he aoga tokoluga ko Makaliva Poihega, to lahi e fiafia ha lautolu mo e fakaaue lahi kua moua e tau magaaho he taha pulotu pehē nei, ke hoko mai pauaki ke lagomatai ke he tau fanau mo e faiaoga foou. Fai magaaho foki he mole atu ai e faiaoga tā fakatino, to moua e taha fuata ke lagomatai e faahi gahua nei, ko e faiaoga foou ko Lee Grant Hekau. Ko e pulotu nei mai i Niu Silani, kua lagomatai fakatupe ai he matakau Toga Taulaha ha Niue, Matavai, Niue Rentals, Alofi Rentals mo Paul Heti ai he faahi fakaako tama, ke hoko mai pauaki ke lagomatai e faahi tā fakatino he aoga tokoluga. Ko e aho Falaile kua mole atu ne kua liliu mai ai e matakau fanafana lupe simeni ha Niue, ne kua hoko atu ai ke he tau feua fanafana he Oceania ne fakamatapatu ai i Niu Silani. Kua hohoko atu ai e tau magafaoa mo e tau kapitiga ke fakatali atu ai ke he matakau, mo e lahi e fiafia ha kua maeke ai a lautolu ke liuaki mai taha e pine aulo he tama afine ko Talasina Holo. He talahau he takitaki he matakau ne kua fakatau ō, ko ia foki ni taha he tagata fanafana, ko Morgan Magatogia, kua mafola e tau feua, mo e fakaaue ni ha kua liliu, mo e hohoko mai ke he motu. Pete ni kua nākai fai fakatupeaga ne fakatoka pauaki ke lata mo e matakau, kua igatia ni e tagata ke ati tupe ke hoko atu ke he tau feua nei, ke maeke ai a Niue ke fetoko foki ke he falu tau feua he tau aho i mua. Ko e manako he magaaho nei ke katoatoa e tau koloa, mo e maeke ke liu ke ati hake e feua nei ke he motu, ke tokologa ai foki e tau tagata ke kau fakalataha, mo e fetoko ke he falu fakaholoaga, nākai ni ke he motu, ka e pihia foki ke he falu a tau motu kehe. Manako e matakau fanafana ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau magafaoa mo e kapitiga he motu, pihia foki mo lautolu e tau matakainaga Niue ne kua lagomatai atu ai he matakau, ke he magaaho ne hohoko atu ai a lautolu ki Niu Silani. Ko e taha pepe ne moua ni i Niue ne kua fiafia lahi ai e Fakatufono ke fakailoa, ko e taha ni a tau mena mahuiga nei ke lata mo e motu. Ko e pepe Niue, ko e pehē e tagata ne, ne pehē, ko e pepe nei ne toka ni i Niue he lalolagi katoa. It's endemic to Niue. Ti ko e higoa haana ko Rob Lachlan. Hau he uta he 2009. Ti kua kitia mai ia, fano ia kumikumi, he kitia ia kua kehe mai e pepe nei ke he tau pepe haana ne kua kitia ai he motu. Ti moua mai e ia, mo e liu mai e talahau, lahi e fiafia haana, excited. Ha kua maeke ke moua e mena nei, ha ko e mena uka lahi e tau faahi pehē ke liu ke moua, manatu a ia kua oti e tau pepe Niue he iloa mo e tohi, mo e fakahigoa. Ko e magaaho nei, ai la fakahigoa e pepe. Na ko tautolu ha ko e mena fakahigoa e tau pepe ke he tau pepe, ko e pepe, pepe uli, pepe, ka ko e manako ke kumikumi, ke manako nākai e tau mamatua, ko tautolu, ke fakahigoa e pepe. Ha ko e mena ai fai pepe foki he lalolagi, ko Niue ni. Ti ko e mena ia kua lahi e fiafia, ha kua maeke e ia ke fakakite mai e pepe ke lata mo tautolu. Pehē e Lilifu Palemia, fai amaamanakiaga e Fakatufono ke lata mo e koloa nei. Ko e manako e Fakatufono ke fakaaoga ai, ha ko e mena ko e kua lata tuai ni, ke tuku ai e tau ulu tohi, tau stamps. Ke fakailoa ke he lalolagi katoa ko e tau ko e nei. Ai fai mena foki, ai foki he lalolagi katoa, ko Niue ni ne toka e pepe. Ko e pepe nei, nākai fulufuluola lahi e lanu ka kī haana tuga e falu pepe, ka e mo ha ia, fiafia lahi a lautolu kua moua e tau hokotaki nei, ha ko e maeke ni ke moua e pepe nei i Niue. Kua hafagi tuai e puhala tū ke he vahāloto ha Hakupu mo Liku ke he pale lā nei. Ko e puhala tū nei fakahiku a nei ke vali, mo e kua levaleva to taute, talahau e takitaki he faahi gahua Papiliki ko Deve Talagi. Kamata e fakaholoaga nei ke he mahina ha Aokuso he tau nei, ti kua hafagi tuai ke he aho nei. Ko e taha ni a puhala tū nei ne lahi e tule mo e manako e Fakatufono ke fakahagahaga mitaki ke lata mo e tau tagata, ti pihia foki mo e tau peleōafi ne fakaaoga e puhala tū nei. Lahi e fiafia he faahi gahua mo e Fakatufono ha kua fakakatoatoa e tau gahua, ka e mua atu foki ke he tau tagata ne lahi e tau magaaho ke fakaaoga e puhala tū nei. Kua liu e aoga he tau fanau ikiiki fai fakaholoaga foki ke lata mo e fakatātā he tau mahifi mo e makaka he tau fanau ke he tā he tau kofe mo e lologo. Ko e taha ni a fakaholoaga nei he aoga nei kua lali ai ke taute ke he kuata 2 mo e kuata 3 he aoga, ke fakaako e tau puhala ke tā e tau kofe, ko e taha ni a tau taleni mitaki ma e tau fanau. Kua kitia kua holo mitaki e tau fakaholoaga he aoga, ha kua kau fakalataha auloa e aoga mo e tau mamatua ke he tau fakatokatokaaga nei. Talahau ai foki e ia ne kua lahi e lagomatai ke he tau fakaholoaga nei ko O'Love Hekesi, kua lahi e fakaaue ke he tau fanau ha kua makaukau mo e manako ke fakaako mo e iloa e tau puhala tā kofe. Ko e tau tau takitaha he talahau e ia kua lali foki e tau tagata fakaako ke lalafi foki falu tau koloa fakatagitagi. Ti ko e tau nei kua maeke ke fakaako foki ke he fakaaogaaga he tau palau po ke tau nafa. Ko e fakakatoatoaaga foki a nei ke lata mo e kuata ke toluaki. Amanaki ai e tau fanau ke o atu ai ke okioki ai mo e tau aoga ke ua e faahi tapu to liliu mai ke lata mo e kuata fakahiku he tau nei. Ko e pouli ne pō ne kua kitia loga e molī ke he tau vala tahi i Alofi mo e falu vala tahi foki, mo e mafiti e holo ke he fuga tahi ha ko e tau fakaholoaga mai he matakau futi ika he motu ke he kamataaga he tau fakaholoaga pule fakamotu. Ko e tau fakaholoaga ne pō ke ama hahave he tau taane mo e tau fifine ke fetoko fakahoko lagataha e tau mai he matakau futi ika he motu. Tokologa kua tolo atu ai ke he uafo ke mamata atu ke he fetoko nei, mo e kitia e fuata ko BJ Rex, kautū ke he fetoko, kua ama e ia 82 e hahave he 1 ni e tulā. Tū ua Maliga Apelila mo e 44 e ika, tū tolu a Clifford Marsh, 42 e ika haana, tū fā a Toto Malinao, 39 e ika. Falu ia lautolu kua hohoko atu ke he ama hahave fetoko nei foki ko Dimitri Viliamu, 34 e ika, Toga Cornelio, 29, Sima Tanevesi, 27, mo Rambuka Yabaki, 12 e hahave haana ne ama. Ke he tau matakau lafilafi, kautū e fuata ko BJ Rex mo Vanessa Marsh, 44 e ika, tū ua Maliga mo Peti Apelila, 15, mo e tū tolu a Dimitri Viliamu mo Pele Hipa, 12 e ika ha laua. Ke lata mo e tau fuata, kautū ai a Joma Malinao mo e haana matua taane ko Toto, tū ua a Apelila mo e mokopuna, 16 e ika, mo e tū tolu a Clifford Marsh mo Ricardo Williams, 16 e ika ha laua. Pehē e takitaki he matakau futi ika he motu ko Robert Matua Rex, lahi e mitaki mo e fiafia ke he tau fakaholoaga he tau nei, mo e amaamanaki ke he tau ka hau ke malikiti hake e tau numela mo e lahi he fakaholoaga. Ko e fakaholoaga he matakau ne toe agaia, ko e futi ika moana mo e uluulu ke he pogipogi Falaile ke he faahi tapu ka hau. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e magaaho nei, amanaki ke mafola e okioki faahi tapu ha tautolu ne hagaao atu ki ai. Ua nimo foki ko e aho fakatātā he maaga ko Avatele, amanaki fakahoko ai ke he aho Faiumu, o atu ke lagomatai atu, mo e kitekite atu ke he tau fakaholoaga ha lautolu ke lata mo e tau nei. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.